Aytma, issetma, azul. Tarwa-inu, ad awen-d-kemmleɣ ass-a tqessist n Sidna Yusef, armi tuɣa di lḥebs. Ajeǧǧid-nni, mi ɣa-s iruḥ aqqas-nnes, ifessar-as taja-nni, iɛjeb-as lḥal. Inna-as: A taḥed a tawid Yusef. Maca Sidna Yusef wa iqbil ad iffeɣ zi lḥebs, ar ɣa teḍha tidet-nnes a tarwa-inu. Armi iruḥ aqqas-nni ɣer ujeǧǧid, inna-as: A weddi, qa Sidna Yusef wa iqbil ad iffeɣ, ar ɣa teḍha tidet-nnes. Inna-as ujeǧǧid: Ssid-a iqqa tidet, minzi ula d ijjen wa icreh ad iffeɣ zi lḥebs. Issekk-d ɣa-s aqqas-nni, inna-as: Ɛawed-iyi-d min d ac imsan armi tudfed dinni. Iɛawed-as Sidna Yusef merra min d as-imsan akk temɣarin-nni. Iruḥ aqqas-nni ɣer ujeǧǧid, inna-as: A weddi, ha min inna, ha min inna. Ikka-d ujeǧǧid-nni, issekk-d ɣer temɣarin-nni, mamec teqqa laya lqur'aniya: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ما خطبكن إذ راودتن يوسف عن نفسه، قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء، قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. صدق الله العظيم. Da, a tarwa-inu, Sidi Ṛebbi isseḍha lḥeqq, isseḍha tidet n Sidna Yusef. Timɣarin-nni nnan-as i ujeǧǧid: Neccin i xa-s iɛeddan, wa ǧi bu netta. Ura tamɣart n Ɛaziz Miṣr, ra nettat tenna-as: Qa necc i iɛeddan, wa ǧi bu netta. Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, a tarwa-inu, iticc limtiḥan i yaqqasen-nnes, min zi ten ifeḍḍel xa-neɣ, ixezza ma ad ṣban ma lla. Ura neccin a nermed zi tqessist-a ṣṣba i iṣba Sidna Yusef a tarwa-inu. Ajeǧǧid-nni iɛjeb-as lḥal, yiwi-d Sidna Yusef ɣa-s ɣer leqṣer, uca yuca-s ijjen tmecant tameqqrant, idwer d rewzia-nnes, iṭṭef merra lexzayen, netta iqqim s uya isugaren tamurt-nni. U Sidna Yusef a tarwa-inu, mamec tuɣa tusa taja, isseɛdu rsnin-nni, 7 snin-nni, min di tuɣa rxa, isseɛdu rsnin nneɣni d yusin day-s razaɣ. U issen mamec igga, iksi zi rsnin a iǧǧa rxa, iggi-ten di rsnin a iǧǧa razaɣ. U iɛdu merra mliḥ, armi tuɣa Miṣra di lweqt-nni nettat weḥd-s i iddan mliḥ. Armi iwweḍ lweqt n razaɣ, di tmura nneɣni, iwdan weḥren. U zeg iwdan-a, aytma-s a tarwa-inu, usin ḥuma ad beddren sserɛet-nsen ɣer Miṣra. Wa ssinen illa uma-tsen i iǧǧan dinni iḥekmen x liqtiṣad n Miṣra. Ruḥen ɣer Sidna Yusef, nnan-as: Aqa neccin nus-d a nbeddel ca n sserɛet s yaden d waan. Inna-asen Sidna Yusef: Mala texsem sserɛet ad tbeddel, ixṣṣa a taḥem ɣer baba-twem, a tawim uma-twem-nni ameẓyan. Ɛeqben iḥenjan-nni ɣer baba-tsen, nnan-as: A weddi, qa Ɛaziz Miṣr, rewzia-nnes, ixes uma-tneɣ ameẓyan. Inna-asen baba-tsen: Ma a kenniw amneɣ x uma-twem, mamec kenniw umneɣ qber x Sidna Yusef, ami tuɣa d ameẓyan, truḥem tenḍam-t, wa ssiɣ mani tenḍam, tɛeqbem ɣar-i. Maca a tarwa-inu, Sidna Yeɛqub tuɣa d rmumen, u tuɣa issen billa Sidi Ṛebbi itegg-as limtiḥan. Iwca-sen uma-tsen-nni ameẓyan, inna-asen: Ruḥ, min iggi-t Ṛebbi qa iggi-t, min yura-t qa yura-t. Ksin iḥramen-nni uma-tsen, ruḥen ɣer uwzia n Miṣra, armi iwḍen, udfen ɣer Sidna Yusef. Sidna Yusef iɛqer uma-s nneɣni ameẓyan, iksi-t-id ɣer ṭṭaf, inna-as: A weddi, qa necc d uma-c Yusef, maca sqa, wa teqqar i ḥedd. Iruḥ kis amenni, aḥenja-nni isqa, wa t-yenni i ḥedd. Iwca-sen sserɛet-nni tuɣa xsen. Xsen ad ɛeqben, ad aggḥen. Maca Sidna Yusef ixarres deg ijj n tmesrast a t-yegg, u Sidi Ṛebbi zzi-s ɣa yesmun tawmat. Igga-sen ijj n lmizan n ujeǧǧid n ddheb, u iggi-t di txact n uma-s-nni ameẓyan. Armi usin ad ɛeqben, ṭṭfen-ten lɛesker, fetcen. Ami fetcen txact-nni n uḥenja-nni ameẓyan, uma-tsen ameẓyan, ufin day-s lmizan-nni, uca inna-asen Sidna Yusef: Ṭṭfem-t, qa wenni yuca. Usin-d ɣa-s aytma-s nneɣni, nnan-as, a tarwa-inu, illa qa netta yuca, mamec yuca uma-s qber. Uma-s-nni qa d Sidna Yusef, i wa ssinen illa netta i iǧǧan zzat-sen. Inna-asen: Ad ṭṭfeɣ uma-twem di lḥebs, kenniw a tɛeqbem. Nihni ruḥen dewren, uma-s-nni ameqqran qa wa ixes bu ad yeɛqeb, minzi wa ɣa-s bu wudem min zi ɣa iqaber baba-s. Minzi netta tuɣa d ssabab ɣa umezwa, min zi inḍa Yusef, rexxu inḍa ura wenneɣni. Ɛeqben a tarwa-inu ɣer baba-tsen Sidna Yeɛqub, u nnan-as-t, u Sidna Yeɛqub yuca billa d wa d limtiḥan, u billa Sidi Ṛebbi qa a t-ismerqa ag mmi-s. U Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ida lqiṣṣa-ya di Lqur'an Lɛaziz, inna: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. صدق الله العظيم. Ruḥen a tarwa-inu ɣer baba-tsen, inna-sen: Qad degganc, icta bit xef i Sidi Ṛebbi, wa ssin min day ɣa iɛewweḍ. Ɛeqben iḥenjan-nni ɛawed ɣer Yusef. Ḥuma s ddan sserɛet nneɣni, minzi wa ɣa-sen min zi ɣa ddan. Tuɣa lweqt-nni razaɣ. Ruḥen ɣa-s, iwin sserɛet tuqritc. Ruḥen ɣer uwzia-nni n Miṣra, i iǧǧan d Sidna Yusef, i wa ssinen illa d uma-tsen. Nnan-as: A weddi, qa yaɣ-aneɣ, beddel-aneɣ ɛafak, uc-aneɣ cwayt n waan d yaden, niɣ min ɣa necc. Inna-sen xedni Yusef: Qa necc d uma-twem, uma-twem-nni tenḍam. U dinni i tmun tawmat a tarwa-inu. U yessekk-d ɣer baba-s ura netta Yusef, iqqim izeddeɣ kis din di reqṣa-nni. U subḥan Allah a tarwa-inu, Sidi Ṛebbi iḥeqqeq lumniya n Sidna Yeɛqub, yarr-as mmi-s i tuɣa iweddan. Ssitimeɣ a tarwa-inu, a tiri testafdem zi tqessist-a n Sidna Yusef, u a tiri tremdem ṣṣba, u tremdem abrid n ṭṭaɛa ix tuɣa xa-s yeggwa, min zi Sidi Ṛebbi ixeddeṣ-it, ura d baba-s a tarwa-inu ixeddeṣ-it s rxa. Tqadiɣ kenniw a tarwa-inu, timensiwin.